Noa'ia te' ne 'aus gagaj tūtū 'atakoa, ne nā 'omus ava la a'fại me lag ne av he te'is. Noa'ia 'e mạuri se 'os kạinag tūtū ne täe 'e 'os hanue ta Rotuma, tape' ma 'e Fiti, ma tape' ma se ut tūtū ne 'e laloag ne rȧn te'is. Noa'ia 'e mạuri ma 'is hele'um se av te'is, av 'oaf'oafa, av Kesmasi. Ka Gagaj 'Ạitu 'on hanisi ma 'on keresi se 'os mạuri te' ne av tūtū 'atakoa, nā se 'isa hạiasoagat la 'is la 'inea nonojo ma ạire ma sala ma 'on amnạki. Ma te'is ko sạsig, 'is 'uạ'uạ'ȧk se fūmou ne 'on hanisi, ma nām se goua av he te'is la pō la gou la es liu se 'ausa, 'e reko fupfup ne 'os mȧür fak'ata, la 'aus la ut ma kikia la 'el se Jisu Karisto, ka roua garue ne foro, ma heahea' ne foro, ma mȧür ne foro, mȧür ne rȧn te'is. Apa'ȧk te' ne tē 'atakoa 'i ko sạsig, ut ma kikia la 'el se 'is, la 'is la manmanea', sorry, av Kesmas te'is, hün se Jisu Karisto, tēet ne ia rē vạhia se 'isa 'e 'on kamataga, 'e 'on 'i'i, ma se av se 'es gata'ag ne tore. Te'is la rē 'os ro'ạitut, la 'is pō la utut me se mua. 'Otou Gagaja Jihova, 'ạmis hạ'usio la 'uạ'uạ'ȧk se 'ou hanisi, 'otou Gagaja, ma 'ou hạiasoaga 'e 'otomis mạuri, 'otou Gagaja, 'äe la kel'ạkia se te' ne 'otomis kạinag tūtū, famori ne noh 'e Rotuma, Fiti ma ut tūtū ne rȧn te, 'otou Gagaja, 'ou hanisi ma 'ou keresi, ko 'otou Gagaja, 'e reko av 'oaf'oaf te'is, ko 'otou Gagaja, la iris la 'oaf'oaf 'e reko 'äe, ko 'otou Gagaja, la iris la utut ma kikia 'oris mạuri la 'el se 'äea, la la' ma kikia 'e 'ou sala, ạire ta, ma 'ou mạuri, ko 'otou Gagaja. Garue ne foro, ko 'otou Gagaja, ma heahea' ne foro, ma sal ne foro la maoan, ma la' tūan 'e 'oris mạuri, ko 'otou Gagaja. Ka Jisu Karisto la fūmou 'e 'oris mạuri te' ne av tūtū 'atakoa. Ma te'is, ko 'otou Gagaja, far'ạkiof te' ne tē 'atakoa 'i la sokoan 'e 'ou heahea'a, ma 'ou amnạki, ma 'ou keresi, 'e as manman 'ou le' ta Jisu Karisto, 'otomis a'mạuriag 'eseat. Amen and amen. Ạier ko sạsig, noa'ia 'e mạuri, noa'ia 'e nā 'omus ava la a'fại me lag ne av he te'is. Ma rēsön ta täe: A'sumea se 'isa Gagaj Puer ne Hạia'leleiga. A'sumea se 'isa Gagaj Puer ne Hạia'leleiga. Täe hoa'me 'e puk 'on parofiet ta 'Ạisea, väe 9 ta, 'ut 6 ta se 'ut 7 ta. Te'is gou la hatof se 'ausa. 'Ut 6 ta 'eag tape' ne: Ne ta le'et a'sumea la 'on'on 'os, ta le' fāat mea'mea't se 'isa. Ma pure la täl'ȧk se 'on mua. 'On asa la he' A'ferehiti, Puer'ạki, 'Ạit 'Es Ne'ne'i, Ö'fāat ne kal toaktoak ra 'e 'on ava, Gagaj Puer ne Hạia'leleiga. 'Ut 7 ta 'eag tape': Ma 'on pure täe la fupfup ma kikia ma kal 'es tohiget ra. Ma hạia'leleiga tape' ma 'e päeag fak sau 'on Tevita, ma 'e 'on pure'aga, ta la a'fūmou'ạkia ma la tokoa puer nonojo ma 'e ag nonojo, 'e 'on 'i'i la hele'uof se av se 'es gata'ag ne tore. Fe'en 'on Jihova Gagaj ne Kaupelu täe la a'sokoa tē te'is. Te'is ko sạsig. Puk Ha' ta 'ea tape' ma ne tē te'is, Gagaja täe la a'sokoa sin. La fak ma se 'on kamataga, 'on 'i'i, ma se av se 'es gata'ag ne tore. 'E reko a'sū le' te'is, le' 'on 'Ạitu se 'os, se rȧn te'is. Ia tē noanoa, ke ia tē ne tiapol ta ma Satan ta ma 'on amnạki la mane'ȧk ia. Ka Puk Ha' ta 'eam vạhia se 'isa ne Jihova 'eam vạhia se 'isa, ia ta Gagaj ne Kaupelu, ma ia la, tēet ne ia 'ea vạhia, ia la a'sok ma kikia. Kat 'es le'et la pō la fu'ạkia 'on sala ma 'on amnạki. Te' ne tē 'i la sok. Ma te'is ko sạsig, te' ne tē 'atakoa 'i sokom, kamatam 'e av ne kamataga se hele'um se laloag ne terȧn te 'i. Haleluia. Ma te'is ko sạsig, a'lukof se 'ausa amnäk ne Kesmasi. Ka amnäk ne Kesmasi, ma 'on rērē'ạkiag ne Kesmasi, ko sạsig, nonoj 'is la 'oaf'oaf 'e 'os huga ma 'uạ'uạ'ȧk se 'Ạitu, 'e reko a'sumea se 'isa Jisu 'e terȧn ta'ag. Ma ta ia nāme ia la ma 'is. 'On fuag, ia nāva ia la noh 'e 'os mạuri. Te'is ko sạsig. Hanis te'is, hanis 'on Jihova, hanis 'on 'Ạitu, kel'ạk se 'is. Tēne'is, ko kạinag Rotuam 'e laloag ne terạn te'i. 'Aus ne nā 'omus ava la a'fạim 'e Rotuma, Fiti, ma ututu ne rȧn te te'is, ko sạsig. 'Eagke terạn ta tä famör ma'oi 'e laloag ne terạn te'i, you know, sui'ạkia, ma ia tē, ma tē, 'e reko terạn ta, ka 'is kat 'ofia ra terạn ta la pō ia, ka 'is 'ofia 'atat ne a'sum 'e laloag ne terạn ta'ag, mạurit ne 'Ạitu nāva ia, ma maür 'e laloag ne terạn ta'ag, tä 'is 'ofia, 'e reko iạ a'sum aier se rȧn te 'atakoa 'e terạn ta'ag. Haleluia. Ta 'on 'is 'oaf'oaf ma 'is viri'oaf 'e laloag ne av Kesmạs te'is, ne tē pumuet ne 'Ạitu nāva ia se 'isa. Aier tēla'ā, ma ösös ne Kesmạsi, ma tē ma'oi ne 'is ösös fak foro, ösös la 'is la a'sok sin, la es'ao'ạk 'e laloag ne av te'is, av 'oaf ma Kesmạs te'is, ka tē hū rer se, ma fū rer se, ma täe 'e rer pạu 'e tēne tē 'atakoa, Jisu Karisto. 'On leuag se 'is Puk Ha' ta 'ea, ma tē iạ a'sum se 'isa, le' mea'mea' te'is, ma tē iạ nāva ia, iạ la mou se 'isa. Haleluia. Iạ tä gagaj ne nā se 'isa, gagaj ne puer ne haia'leleiga, nām se 'is. 'E reko 'Ạitu io ma räeva ia. Haleluia. Ne rȧn te'is ai mago, ko sạsig, 'is 'atakoa, ko sạsig. 'Is kop la pō ia haia'leleiga. Jisu Karisto iạ tä puer, gagaj puer ne haia'leleiga. Ma täe ut mea'mea' af se mua, ko sạsig, Kesmạsi hoi 'e kel'ạk se 'isa 'Ạitu leum la noh 'e famori. 'Is la se mao'mao'ạkia, Kesmạsi 'Ạitu noh, 'Ạitu leum la noh 'e famori. Tē amnạk het te'is ne puk ta Aisea parofit ta 'ea se 'isa, ne a'sum se 'isa le' mea'mea' te'is, Jisu. Ma iạ nāva ia, iạ la mou se 'isa. Haleluia. 'E reko tese? La pō la iạ la noh 'e 'isa, la 'is la pō fürmaria 'e ia. Haia'leleiga la hele'uen se 'os mạuri. Ka 'is noh 'e rȧn te, 'e laloag ne terạn te'i, 'is kal pō ra la rē ia haia'leleiga 'e 'os garue, 'os es tē, ma 'os es koroa, ma 'os 'inea tē, ma 'os poto, tēne tē 'atakoa 'i nā ke tē lelei, ko sạsig. Ka tē 'atakoa 'i kal pō la ho'am se 'isa haia'leleiga. Gat ma ke Jisu Karisto, iạ 'esea het. Iạ tä gagajat ne es puer, ne es ne'ne' la pō la nā se 'isa haia'leleiga. Te'is Kesmạsi, ko sạsig. Haleluia. 'Ạitut ne haia'leleiga tē 'on iạ leum se 'isa. Iạ leum la noh 'e 'isa, ta'ag, ko sạsig. Maür se es gata'ag ne tore. 'Is kop la pō ia, pilif se Karisto ta, ma rē ia iạ la noh 'e 'os mạuri. 'Eagke iạ noh 'e 'os a'häe. 'Eagke iạ noh 'e 'os poto, ka noh 'e 'os huga. 'E 'os huag tutu, ko sạsig. 'E reko tese? 'E reko iạ leum la noh 'e 'os huga. Iạ kat leum ra la noh 'e 'os a'häe. 'Is la pō ia a'häe ma 'inea ma poto ne mou se Karisto, 'Ạitu, Jihova, Puk Ha' ta. Ka nōnō ka iạ kat pō ra la noh 'e 'os mạuri ma tes ta tē pumue, tes ta tē es'ao se 'is, ka tes ta tē es'ao se 'isa? Hoia, ko sạsig, tēne tē 'atakoa 'i sokon 'e avat ne 'Ạitu fäeag se 'on fäega ma sokon. Tē te'i sok 'e reko avat ne 'Ạitu he'oa, ma 'Ạitu fäeag'ạkia, ma tēne tē a'sok. Sokon. Jen het ta sokon. 'E reko 'Ạitu, iạ 'esea het tä pō la rē ia. 'E reko 'inea ne 'ea se 'isa 'e Puk Ha' ta 'eagke 'inea fak fäeag fifisi. Lea, you know, lea ka se 'isa a'sum 'on fuag a'sū fak rȧn te ne 'is 'inea, 'igke', ko sạsig. A'sum se 'isa iạ holiag ne hevạni se rȧn te, ō holiag 'on 'Ạitu se famori. Holholiag het te'is, ma jenjen het te'is, tä ne'ne' 'on 'Ạitu. Nōnō ka 'Ạitu fäeag, ma tēne tē sok, la fak ma sin afoam se 'isa tabernacle het ne a'sok 'e hanua gaogao ta hün se lelea' Isireli. Tabernacle ta ne a'soko. Ne mạuri Karisto ta, ia tä 'os tabernacle het ne 'is noho e, 'e ia. Aisea parofita parofesại'ạk 'e 'on puku ta, väe 9 ta, ut 6 ta se ut 7 ta. Fạu 700. A'sum se 'isa Gagaj Puer ne Hạia'leleiga. Ia parofesại'ạk, fạu 700 ia parofesại'ạk, ne la leum 'e terạn ta'ag. La a'sum se 'isa hạia'leleiga, Gagaj Puer ne Hạia'leleiga. Hạia'leleiga 'e fäeag Hiperiu ta 'on fuag shalom. Shalom 'on fuag 'atakoa'ạk 'os mạuri la tē veverit 'e muạ 'on 'Ạitu. Nōnō ka 'os mạuri kat 'atakoa ra, ma ia 'eagke tē veverit 'e muạ 'on 'Ạitu, 'e rēko 'it kat pōpō ra 'e 'on rerege la 'atakoa'ạk 'os mạuri. Ma Jisu Karisto ia 'esea het tä la pō la 'atakoa'ạk 'os mạuri. Ia tä väe la leum se 'isa. Puk ha' ta 'ea ma väe ia nām se 'isa, a'sum se 'isa, ma nām se 'isa, la 'atakoa'ạk 'os mạuri 'e ia, 'e Karisto ta. 'Eagke 'e famori. 'Is kal pō la 'atakoa 'e tē ne rạn te', tē riạmriạm ne rạn te', koroa ne rạn te', ma poto. 'Is kal pō la 'atakoa'ạk 'e tē, Gagaj Karisto ta ia 'esea het tä la pō la 'atakoa'ạk 'is. 'E rēko fäeag he te'is, fäeag Hiperiu ta 'ea shalom. Haleluia. Hạia'leleiga, huạg fürmaria tä 'is la pō'ia. Huạg mäeav hanisi, huạg 'at totoka, huạg ne 'At 'on 'Ạitu, tä la leum se 'isa. Momo'ạk 'is 'e av tūtū 'e 'os mạuri. Te'is, ko sạsig. Gagaj Puer ne Hạia'leleiga, Jisu Karisto. Ia tä la rē tē la sokoan se 'os mạuri. 'E rēko tē ne te', huạg fürmaria tä la leum se 'isa. Huạg 'ofa tä la surum se 'os mạuri, huạg hanisi ma mäeav hanisi tä la mouan se 'isa. 'Is toka se la hạifiriag, 'is toka se la hại'elves'ạk le'et se le'et. 'E rēko tese? Huạg fürmaria, hạia'leleiag 'on 'Ạitu pūmea ma noho 'e 'os mạuri. Hạia'leleiga kat pōpō ra ma 'isa 'e 'os mạuri, tē ne te' tä la sokoan. 'Is la hạipoag ma hạifiriga, 'is la hạipoag ma hạifekega, 'is la hạipoag ma hạitutu'ạkiga, huạg tūtū, huạg kosi, huạg siki, huạg hạia'feleiga, tokana, la ma 'is, ma fakmür se hạipeluga. Te'is tä 'on'on fekạu'ạkim se 'isa le' mea'mea' he ta'i Jisu Karisto, la mou se 'isa, la noh 'e 'isa, la tē ne te'i la 'ofien 'e 'os mạuri, ka 'is la pō'ia huạg 'on Karisto ta, huạg fürmaria, huạg hanisi, mäeav hanisi. Puk 'on Marag ta ia ma 'ea se 'isa, väe 3, ut 1 se ut 8 ta. Te'is le' marag ta Solomone 'ea tape' ma, av het se pelu, ma av het se hạia'leleiga. Ale, maür 'os mạuri, ko sạsig, maür ne rot ta, 'is noh makikia, pel 'e te' ne terạni, 'is fekfek 'e te' ne terạni. Haleluia. 'Is noh makikia 'e maksul ta 'e te' ne terạni. 'Os a'häe ma 'os amnạki ma 'os sala ma 'os rē ma 'os aga. Gat ke ao tē ne maksul ta 'e 'isa. Ka avat ne Karisto ta hele'uen se 'os mạuri, ka hele'u ma hạia'leleiga leum se 'os mạuri. Haleluia. Ma 'is toka se la hạipeluag, ka 'is pō'ia hạia'leleiga te'is, ko sạsig. Haleluia. Maür tes tä 'is ao se 'os mạuri lag ne av te'is? Maür ne hạipeluga, ne maür ne hạia'leleiga? Jisu 'on leum se 'isa, se rạn te'is, ia ho'am tē lelei te'is, ia ho'am hạia'leleiga la mou se famori, ia ho'am hạia'leleiga la mou se 'isa. 'E rēko ia räe vạhia, ma ia 'inea vạhia, ne te'is tēet ne nonoj la 'is la pō 'e 'os mạuri, hạia'leleiga. Haleluia. Taia 'is 'e hạipeluga ma hạifiriga. Ka 'is la pō'ia hạia'leleiga ta'ag, ko sạsig. Av Kesmas te'is 'is nonoj la 'is la pō'ia. Haleluia. Maür 'on Jisu Karisto, ia ne fekạu'ạk se 'isa 'e 'on kamataga. Haleluia. La ma 'is, la noh ma 'is, 'on fuag la noh 'e 'os mạuri. 'Eagke ia noh 'e 'os he'ahe'a ma 'os a'häe ma 'os poto, ko sạsig. 'Igkȧ' ko sạsig. Ta 'on'on a'sū fo'ou, te'is av se 'os mạuri, 'is kop la a'sū fo'ou. Jisu asi mou'ạk ne Jisu 'ea ma vahia se Nikodimus, ne 'aus kop la a'sū fo'ou. 'Äe fā rak ti'u ne mou se Isireli ka 'äe kat 'inea ra tē te'is ne 'aus la a'sū fo'ou. Le'et ne a'sū 'e foro, ia la al, ka le'et ne a'sū 'e 'ata, ia la mạuri. Haleluia. Ka nōnō ka 'äe kat a'sū fo'ou, ma 'äe kal pō la sur se pureag 'on 'Ạitu. Iris ne sur se pureag ne 'Ạitu, iris a'sū me 'e tạnu ma 'ata. Haleluia. Te'is ko sạsig, kop la rē a'häe mah pau se fäeag 'on 'Ạitu, fäeag het ne gou fäeag'ạk se 'äe 'e laloag ne av te'is. Te'is fäeag 'on 'Ạitu, ia fäeag 'ata, fäeag ne 'ata, ia fäeag es pure, ia fäeag es mạuri, ia fäeag ne'ne', 'e reko fäeag te'is fäeag 'on 'Ạitu, leume 'e Puk Ha' ta. Nōnō ka gou fäeag se 'äea fäeag 'on 'otou, ma ia kat es hün ra, ia kat es ne'ne', ia kat es tēet la pō la rē, ka nōnō ka gou la fäeag'ạk se 'äea fäeag het ne 'Ạitu 'ea 'e 'on pep nuju, ma ia la sok tape'. 'Ạitu nām 'on Le' ta se rȧn te'is la a'sokoa hạia'leleiga se rȧn te'is. Ne rȧn te'is kaukau ma raksa'ia 'e reko ag raksa'a. Rȧn te'is hoi se ma 'e hạifiriga ma hạipeluga. Ma tē ne soksok 'e rȧn te'is, 'is kat pō ra la noh fürmaria. 'E reko rȧn te'is kat pō 'e ra hạia'leleiga ne leum 'e Jisu Karisto. Pilif se Karisto ta ma 'is la pō ia huạg fürmaria. Ko sạsig, mạur ne rȧn te', mạur het ne famori tokana la fea se 'Ạitu. Mạur ne oi ne famori kamat la väeväe fua 'e aier ta. Iris tokana la foi se 'Ạitu, iris tokana la pō la 'oaf la hat se Puk Ha' ta, puk 'on 'Ạitu, iris tokana la 'oaf la ro'ạit, iris tokana la 'oaf se aier 'on 'Ạitu, ma pilif se fäeag ta Jisu 'ea, kepoi ka 'äe a'mou se goua, ma 'oto fäega a'mou 'e 'äea, ma tes ma ne 'äe la 'ea, tä la sokoan se 'ou mạuri, ko sạsig, te'is, ko sạsig. 'Is noh 'e av noanoa te'is, mạur ne rȧn te'is, mạur 'on famori ne noh 'e laloag ne rȧn te'is, 'e ta terȧn ka tē ne tē 'atakoa 'i tä la sokoan, Jisu Karisto tä la ho'imea la hoa'kia iris ne pilif ma noh fūmou 'e 'on fäega. Ka iris ne kat noh fūmou, iris ne kat pilif ra ma kat räe ra Karisto ta ne nām se 'isa 'e 'on mumua. Fak ma ne parofita ta Aisea 'ea ma vahia, ia feko okin la ma 'is, la ia la noh ma 'is, la ia la mou se 'isa. Jisu 'on a'hạia'leleiga se 'on lelea' rak ti, te'is Jisu 'on fäeag fakmür het ne ia la la' la mou se Ö'fā ta, ia 'ea ma vȧh se 'on lelea' rak ti, Jone väe 14 ma ut 27 ta. Hạia'leleiga gou rou vȧh se 'ausa. 'Oto hạia'leleiga gou nā se 'ausa. Tes ta tore ko sạsig. Ia 'ea ma vȧh se 'on lelea' rak ti. Gou täe ses la la'. La gou la ma Ö'fā ta 'e te' ne av ti rura ko. Ka gou kal rou ra 'aus la 'aus la puata. Gou kal rou ra 'aus la 'aus la huạg tutu ma hạifirịag. Ka gou rou se 'ausa tē te'is. Hạia'leleiga gou rou vȧh se 'ausa. 'Oto hạia'leleiga gou nā se 'ausa. Te'is ko sạsig. Haleluia. Puk Ha' ta 'ea tape' ma 'e Efeso väe 2 ma ut 14 ta. Te'is Paula 'on rak'ạki se 'isa. 'On tē ma 'es'ao ma 'inea ne hạia'leleiga. 'E reko Karisto ta, ia ta hün ne 'os hạia'leleiga. Ma ia ta huar'ạkia pāat ne 'is kat pō ra la teag'esea ma 'Ạitu. Te'is ko sạsig, 'e fak'ata ko sạsig, pāat 'e 'on uan he te'is ne 'os mạuri 'e avat 'on kamataga, ne 'is kat pō ra la sur se pureag ne lạgi. Te'is pāat 'is pā vạhia, ma 'is kat pō ra la hele' se 'Ạitu. 'Is kat pō ra la pō ia hạia'leleiga 'e reko pā ne ag raksa'a ia fūm 'e 'os huga. Ma ia pạria 'is ma noanoa se 'is la 'is la hele' se ruane hanhapa. Ma te'is Puk Ha' ta 'ea tape' ma 'e Efeso väe 2 ma ut 14 ta. Gou la hataf se 'ausa. Ko ia ta hün ne 'os hạia'leleiga, ne rē se ia 'e ta tē rua ta tē 'eseat, ma ka huar'ạk sio pāat 'e uan, pāat ne väe hanhapat 'e hanhapat. Te'is pāat te'is ko sạsig. Pā ne ag raksa'a nā vạhia 'is 'e hanhapat se hanhapat. Ma te'is pāt ne Satan ta, ma tē pō la ta fūmou e la 'is la se hele' se rua ne hanhapa. Haleluia. Ka Jisu Karisto ia ta pum se rȧn te'is. Ma ia fekau'ạkim se rȧn te'is. A'sum se rȧn te'is se 'isa. Ma nā vạhia la mou se 'isa la ia la huar'ạkia pāte'is. Haleluia. Ia faka se pā puaka, ia faka se pā kạu, pāt ne 'isa pā sio la 'os manman tūtū la se pō la tū ne la hele' se rua ne hanhapa. Te'is pāte'is, pā ne ag raksa'a. 'E reko Jisu Karisto, ia huar'ȧk vạhia pā ne ag raksa'a 'e 'on 'ại fakrav ta. Haleluia. 'On ala, ma ia fam'ȧk, ma ia fu hoi'ȧk sio 'e ala, fu hoi'ȧk sio, ma pō'ia mạuri, ma nā se 'isa, mou se 'es gagaj ne tore, ia ta huar'ạkia pāte'is ko sạsiga. Roma väe 5 ta, ut 1 ta 'ea se 'isa, ma te'is, 'is ne nonoj'ȧk vạhia 'e pilifi, ia pō vạhia hạia'leleiga ma 'Ạitu, 'e reko 'os pilifi se Gagaja Jisu Karisto. Te'is Paula a'tafa se 'isa, se rotu 'e Roma. Haleluia. Väe 5 ma ut 1 ta. Ma te'is, 'is ne nonoj'ȧk vạhia 'e pilifi. 'Is ne a'nonoj'ȧk vạhia 'e pilifi 'e Jisu Karisto, 'is pō'ia hạia'leleiga. 'Is kat a'sum se rȧn te', se pure'ag 'on 'Ạitu, ho'am hạial'ạkiga. Ho'am huag silili, huag raksa'a, huag fekfek, 'igka' ko sạsiga. Paula 'ea tape'ma, 'e avat, haleluia, ne hạia'leleiga leum se 'isa, 'e reko ia a'nonoj'ȧk vạhia 'os pilifit 'e Jisu Karisto. 'E avat ma ne 'is pilifit 'e Jisu Karisto, hạia'leleiga ia ta hün ne 'os pilifi. Te'is ko sạsiga. Rotu 'e laloag ne terȧnit 'i ko sạsiga, 'is nonoj la 'is la jen. 'Os puer'ạki ne rotu, puer'ȧk 'on Karisto ta se famori. 'E avat ne 'is pō'ia mạür 'on Jisu Karisto 'e pilifi, hạia'leleiga täla hele'ua se 'isa. Hạia'leleigat ne 'is pō la fäefäeag se 'Ạitu, 'is pō'ia 'os hại'ineaga, ma teag'eseat ma 'Ạitu, teag'eseat ma 'on fäeaga, teag'eseat ma 'on keresi, teag'eseat ma garuet ne nā vạhia se 'is la 'is la rē, 'is pō'ia la pō la rē 'e tē te'is. 'E reko pāt ne ia ma väe sio 'ạusa, pāte'is, ia huar'ȧk vạhia 'e 'on toto ne ji'ȧk vạhia 'e Kalvari. 'E Kalvari. Haleluia. Totot ne fau'ạkia 'os ag raksa'a. Ma te'is utut ne maf se mua ko sạsiga. Ạisea, leum se 'os resön ta, Ạisea väe 9 ta, ut 6 se ut 7 ta, Puk Ha' ta 'ea Jisu a'sum la 'on 'os hạia'leleiga ne 'os mạuri leum se 'isa. Haleluia. Jisu nā vạhia se 'isa hạia'leleiga ne 'is ne nā se 'isa ne hạia'leleiga leum se 'isa, ma hạia'leleiga nā vạhia se 'isa ko sạsiga. Tes hoi'ȧk ta tore la 'Ạitu la rē se 'os mạuri ko sạsiga? 'E reko Jisu Karisto, ia nā vạhia se 'isa. 'Is kat pō ra la jor se rere. 'Is kat pō ra la la' se rere se hevani, se 'Ạitu, utut ne 'on rereg. 'Is kat pō ra. 'Ạitu pumea se 'isa. Ho'am se 'isa 'on Le' ta la a'sū se 'isa, ma nā ia se 'isa hạia'leleiga. La hạia'leleiga la ma 'is, la noh ma kikia 'e 'os mạuri 'e tē ne av tūtū 'atakoa. Ma pure la tel'ȧk se 'on mua, pure la tel'ȧk se 'on mua. Hạia'leleiga ta fūag rī ne matanitū 'on 'Ạitu, matanitū 'on Karisto ta. 'E avat ne 'is mou se ia, 'is mou se hạia'leleiga. Ma matanitū 'on 'Ạitu, ia matanitū ne fū'ȧk 'e hạia'leleiga. 'Eagke 'e hạifiriga. 'Eagke 'e hạial'ạkiga. Pa 'e hạia'leleiga. Mou se 'isa. Karisto ta, 'is mou, 'is 'ioaf se Karisto 'e tē ne av tūtū 'atakoa. 'Is tạupir ma kikia se 'on fäeaga. 'Is la'la' ma kikia 'on sala ma 'on fäeaga ma utut ne ia pa 'es e. 'At Ha'a, ia muamua'ạkia 'is 'e tē ne av tūtū 'atakoa. Te'is amnȧk het ne Puk Ha' ta 'ea se 'is, ma pure la tel'ȧk se 'on uma. Ia tä la tol'ạkia 'on matanitū ta. Haleluia. Ia tä la fuạg rī ne matanitū ta. Garue tūtū ne mou se 'on matanitū ta, mou se ia. Ia hala tä hün ne te' ne tē tūtū 'atakoa 'os mạuri. 'On Karisto ta tä hün ne 'os mạuri. Tä hün ne 'os garue. Tä hün ne 'os la la'o. Tä hün ne laloag ne terȧn 'oaf'oaf, this Christmas 'is 'oaf'oaf, 'e reko hün heta Karisto ta. 'On garue se 'isa tē a'ferehitit. 'On garue manmana se 'isa tē a'ferehitit, 'e reko ia rē tēet ne ia pa rē, ia es ne'ne' la rē, es puer se 'isa, ia es puer la rē tēet ma ne ia pa rē. Puer'ạki leum kikia ia, ia puer'ạkia 'is 'e 'on fäega. Rak'ạkia 'on sala ma rak'ạkia nonojo ma aire, nonoj ne 'is la rē 'e 'os noh mạuri laloag ne rȧn te' terạnit 'e 'i. 'Ạit es ne'ne', ia ne'ne' 'e te' ne tē 'atakoa, ia 'Ạit es ne'ne', pure, tē manmana, ma te' ne tē 'atakoa mou se ia. Efa ne kal to'ȧk to'ȧk ra 'e 'on ava. Ia 'os efa ne 'is la noh ma 'e av tūtū. Te'is fäegat, amnạkit ne 'Ạitu ia ma väe se lelea' 'Isireli. Ia tä efa 'on lelea' 'Isireli, rei 'on 'Isireli. Ma ia vạhia 'e puk mafua, 'e kel'ȧk se 'isa 'e av ne iris hot ve la la' se utut ne 'Ạitu väeväea la iris la la'o, ne Mosese la mua'ȧk iris se utut ne 'Ạitu amnȧk se 'oris mạuri. Te'is fäeag te'is 'e avat ne leum se Sȧs Mi' ta, ma te'is 'Ạitu 'ea se irisa la iris se fea. Ka iris la 'inea ne ia tä la pel'ạkia iris. Ma iris la pō'ia hạia'leleiga la mou se irisa. La iris la se fea 'oris huga, 'e reko 'Ạitu ma iris 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Te' ne tē 'atakoa ne firi eses la mane'ȧk iris, 'Ạitu ia 'ea ne gou tä la pelua 'aus, 'e reko 'otou hanisi ma 'otou 'ofa se 'ausa. Fakma 'e laloag ne terȧn te 'i se 'os mạuri, ko sạsig. Hạia'leleiga ta hanisi ne 'Ạitu kel'ȧk se 'isa. Haleluia. 'E reko ia tä 'Ạit es puret, es ne'ne' 'e te' ne tē tūtū 'atakoa. Fäegat ne leu 'e 'on pep nuju la sok, ma la fakma se 'on amnạki. Ma la 'is la se fea, ka tua'nȧk ma kikia se ia. Te'is hạia'leleiga la es puer 'e nonojo ma 'e foho 'e matanitū 'on 'Ạitu. Te'is nonojo, hạia'leleiga ne leu 'e puer nonojo, 'e 'on foho ma 'e 'on sala. Hạia'leleiga leum 'e te' ne tē tūtū 'atakoa. La 'is la se a'sok ma rē ta tēet ne kat nonoj ra 'e mua ne 'Ạitu. Hạia'leleiga la sok ma aier pạu, 'e reko ia ma vạhia. Te'is amnạki ne 'Ạitu ia ma vạhia, ne hạia'leleiga la hele'um, ma hạia'leleiga la noh ma 'is te' ne av tūtū 'atakoa. Ne 'is la garue ma kikia, ma mȧür ma kikia 'e hạia'leleiga ne kat leum ra 'e ta utu ne ta famorit, ka leum kikia 'e Jisu Karisto. Te'is, ko sạsig, 'is la se ferehit, 'e reko hạia'leleiga la tekäe 'e 'isa, 'e 'os noho 'e laloag ne rȧn te'is. 'E reko te'is, gou la vo 'os garue laloag ne rȧn te'is, 'e laloag ne av te'is, la 'is la se fea. Kel'ȧk Tē väe 6 ta, ut 1 se ut 17 ta, fäeag'ȧk se 'isa 'e reko sisiag ne pul ne puku. Sisiag ne pul ne puku, kat es le' ra va 'on la pō la säea, la sisia pul ne puk. Gat ma ke Jisu Karisto ia sisia, ma te'is ia säea. Sisiag ne puk te'is ne kel'ȧk 'e väe ne te', ut 3 ta. Puk ta 'ea, ma nōnō ma ia sis 'on rua ne pulu, ma gou a'fại se 'on rua ne tē mạuri 'eag, leum. Ut 4 ta 'eag, ma ta hȧs hoi'ȧk leuof, hȧs mi'at, ma nā se ia ne päepäe la ia la hoa'kia hạia'leleiga, ia la hoa'kia hạia'leleiga 'e rȧn te'. Ia la hoa'kia hạia'leleiga 'e rȧn te', la hele'uen la famori la hạia'leleiga ne iris, ma ser ne pel he ti' het ne täe 'e ia. Te'is, ko sạsig, 'is la voia garue laloag ne av te'is. Te'is kel'ȧk se 'isa hȧs mi' te'is, ne Jisu Karisto ia sisia he ta, sisia pul he te'is. Hạs mia' ta, hạs mumua ta, hạs fis. Hạs siksiko, ia 'eagke hạs aier ta, hạs mumua ta. Hạsut 'on rue, hạs mi'at. Te'is hạsut ne pelu ta ia. Ma ia täla leum se rȧn te' ma mane'ạkia rȧn te'is 'atakoa. 'E reko Puk Ha' ta 'ea se 'isa ne 'e 'on si'u, 'ại pel he ti' heta 'e 'on si'u, la ia la mane'ạkia rȧn te'is. Ia la al'ȧk tē, täla sulum se laloag ne rȧn te'is. Ma tē mamạrut la sok se mạur 'on famör tūtū, 'e reko tē te'is. 'E reko hạs mia' te'is. Ma te'is ko sạsig, hạsut 'on tā ne 'eam 'e puk Kel'ȧk Tē väe 6 ta, ut 1 ta se ut 17 ta, ut 1 ta, ut 2 ta, hạs fis ta. Hạs fis ta, ia ta hạsut ne ös keleag lelei 'e sisi, ka 'e laloag heta hoi se ma 'e ala, hoi se ma 'e firi, hoi se ma 'e tē para, ta 'on laloga. Fak ma ne Jisu 'ea se lelea' rak'ȧk tē, se lelea' Jiu, ne 'omus mạuri ia fak'ạkia se mạur ne tamuret. Ne ia 'e sisi, ia keleag lelei, ka 'on laloga hoi se ma 'e for para, ala, ma ia kat hu, ia ag raksa'. Ma te'is mạuri ko sạsig. Ia, te'is tē rua 'e la sok. Ma sokoan 'e laloag ne terȧn te 'i, 'e reko kelkeleag ne av fakmür ta. 'E laloag ne terȧn te 'i, tē mamạrut ne la sok Puk Ha' ta 'ea ma vạhia se 'isa. Famör ma'oi täla rou 'oris pilifi 'e reko noanoa ne laloag ne rȧn te'is. Ma 'e reko fir ta, ia ne agagạia aier ta. Te'is hele'um 'e laloag te', 'at heta ne manmane'ạkia famör rotu laloag ne terȧn 'i, famori fur vạhia 'e agaga se aier ta, la iris la pō a'mạuriag ta, la noh fūmou 'e 'Ạitu. Te'is ia ne puk vista 'ea antichrist, ia te'is, ia 'atat ne manmane'ạkia rotu, 'ata ne leum se laloag ne rȧn te'. Ia keleag lelei ma ia keleag 'es ne'ne'. Ka ia leum ke 'e sal tū, ia leum ke 'e mạur tū. Ia leum ke 'e mạur ne ag raksa'a. Ia leum ke 'e hea'hea' ma amnạki ma sal ne ag raksa'a. Ka hạs fisit ne aier, hạs fis ta. Te' Kel'ȧk Tē väe 19 ta, ut 11 ta. Kel'ȧk Tē väe 19, ut 11 ta, te'is hạs aier ta, hạs fis aier ta, hạsut ne leum se 'isa ma ho'am mạuri se 'isa, ho'am aier ta se 'isa. Ho'am nonoj 'on 'Ạitu se 'isa, hạs ta'ag Jisu Karisto, ma te'is ko sạsig. Ava ia garue laloag ne av te'is ko sạsig, rē pure te'is ko sạsig. Hạs tes ta huthut ma toto pure laloag ne terȧn te 'i? Hạs fis aier ta, ne hạs fis siksik ta? Rotu 'e laloag ne terȧn te 'i, rot ma'oi 'e iris mao, iris al fak'ata. Iris kat pō ra mạurit ne Karisto ta ne 'Ạitu hus ma 'ea vạhia 'e laloag ne rȧn te' ma parofisại ne leume 'e Aisea. Ia ta le' mea' het ne fäeag'ạkim la a'sum se 'isa. La ia la ma 'is, nā vạhia se 'isa, la ia la ma 'is 'e te' ne av tūtū. Ka rotu laloag terȧn te 'i, pur'ȧk tē ne rotu laloag terȧn te 'i, rou vạhia aier ta. Jisu 'ea ma vạhia ne gou ta sal ta, taf ta, mạur ta ka aier ta. Ne gou ta sal ta, aier ta ka mạur ta. Rou vạhia te' ne tē 'atakoa 'i. Ma rotu tokana la mạur fak'ata, ka rotu al fak'ata 'e laloag ne terȧn te 'i. 'E reko hạs te'is, hạs se aire te'is ko sạsig. 'Is kop la jen 'e 'os mạuri laloag terȧn 'i. Rotut ne 'is agag sin, kepoi ka kat nām se 'isa mạur aier ta ma nonoj 'on Karisto ta se 'os mạuri, ta'ag 'is nonoj la 'is la rou, ka hül se rotut ne nā se 'isa mạur fak'ata, mạur 'on Karisto ta se 'os mạuri. Hạs fis aier ta, hạsut ne ho'am se 'isa hạia'leleiga, hạsut ne ho'am se 'isa nonojo ma aier 'on 'Ạitu se 'os mạuri ma 'on fäega, ta hạs aier ta. 'E reko tese? 'E reko hạs aier ta, ia täla muạ'ȧk 'is se utut ne 'is kat 'oaf ra sin. Haleluia. 'E reko 'is pō ma kel ma räem Puk Ha' ta 'ea se 'isa, hạs mia' ta, ia hạs fekfek, ia hạsut ne leum la al'ȧk tē, mane'ȧk tē. Ta pur'ȧk tē ne hạs te'is, hạs mia' ta. Fak ma ne Jisu 'ea ma vạhia 'e Jone väe 10 ta, ne le' hana' ta leum ke la hana', al'ȧk tē ma mane'ȧk tē. Jisu 'ea ne gou leum la nā se 'äea mạur, ma mạur se 'es gata'ag ne tore, ko sạsig. 'Is kop la hil 'e laloag ne terȧn 'i, av te'is. Ava ia garue laloag ne av te'is ko sạsig. Noa'ia 'e te' ne 'aus 'atakoa ne nā 'omus ava la a'fạim se goua 'e fạu he 10 ne öf se, fạu his ne öf se, ka hele'um se fạu te'is. 'Is täla holia se fạu fo'ou ta. Fạu te'is, huạl te'is, hele'uen se 'on väeag ruạ ta 'e laloag ne terạnit 'e 'i, tes tä 'is la rē? Gagaj 'Ạitu nāva ia se 'isa, a'sum se 'isa, Gagaj ne haia'leleiga. Puk Ha' ta 'ea ma väe se 'isa ne hos se aier ta ma hos fis aier ta. Iria rua 'e hos fis, ka hos fisit kat aier ra, ka hos fisit aier. Hos fisit ne kat aier ra, ia kal nā ra se 'isa haia'leleiga, nonoj 'on 'Ạitu, aier 'on 'Ạitu. Ia kal nā ra se 'isa puer'ạk tē 'on 'Ạitu, ma sala 'on 'Ạitu, ma amnạk 'on 'Ạitu, ia kal pō la nā se 'isa. Ka hos fis aier ta ia nā se 'isa Jisu Karisto. Ho'am se 'isa a'mạuriag ta, hoa' nā se 'isa haia'leleiga, ma 'is 'inea ne 'Ạitu ma 'is 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Kepoi ka mạuri ofia 'e laloag ne av te'is ko sạsigi, 'is pōia la ma ia 'e hevạni. Ma 'is kop la se rē, haleluia, se rē fep ko sạsigi. Terạnit 'e 'i ia terạn ne a'mạuriag ta. Rē a'häe ko sạsigi. 'E rēko tes? 'Ạitu fekạu'ạkim se 'isa 'on Le' ta, ma a'sum se 'isa, ma nāva ia la mou se 'isa. Ma tes tä 'äe la fep ko sạsigi, la pōia a'mạuriag ta ko sạsigi? Terạnit 'e 'i 'ou terạni, ka iag kia mou se 'äea, mou se 'Ạitu. 'E rēko tese? Ka ia la terạn tū se 'ou mạuri, 'e laloag ne av te'is ne gou fäfäeag se 'äea ko sạsigi. Te' ne 'aus tūtū, gagaj tūtū 'atakoa ne noh 'e 'os atmot Rotuma, Fiti, ma te' ne ut tūtū 'atakoa ne rȧn te', kepoi ka 'äe gagaj Rotuma ne 'äe pō av ta a'fạim se fäeag te'is, fäeag hạiasoag se 'ou mạuri, se 'ou maür fak'ata ko sạsigi. Maürit ne al fak'ata kat 'es'ao ra 'e muạ 'on 'Ạitu. 'Ạitu kal pō la asoa, 'Ạitu kal pō la rē ta tē se 'äea. Ka maürit ne leum fak'ata, ia tä maürit ne 'äe maür, ma 'äe la pō la rē ia tēet ne 'Ạitu a'häe ma amnạki. Kepoi ka tē se lelei ta leum se 'ou mạuri, 'Ạitu täe ma 'äe 'e te' ne av tūtū la fak ma ne 'Ạitu ma lelea' 'Isireli. Ia täe fak ne lelea' 'Isireli, sại'ạk iris 'e lelea' Fero, ma lelea' iris ne jōjia 'on Fero, 'Ijipita, leum la mane'ạk iris ma hö'ạk iris se utut ne noh rava 'e te' ne av tūtū 'atakoa 'e rēko ag raksa'a. Ka 'Ạitu pa sại'ạkia 'os mạuri ko sạsigi, 'e laloag ne terạnit 'e 'i. Ke, haleluia. Kesmas te'is, ia Kesmas 'oaf'oaf la aier. Te' ne tē ne 'is rē vahia, ma 'is la rē vahia. 'E laloag ne av 'oaf'oaf te', laloag ne av Kesmas te'is, rērē'ofia, ma 'is manmanea', soro ma te' ne tē 'atakoa, se mao'ạkia ne hos tes tä ko sạsigi, tä 'äe huthut sin. Hos fis aier ta, ne hos fis aier ta. 'Äe la pō la jen 'e laloag terạnit 'e 'i ma 'ea 'igke', gou la rou hos fis aier ta, hos fis rusrus ta'ag. Hos fisit ne a'hokokia ne oat 'on gou 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Ma gou kat pō ra la hele' se a'mạuriag ta, gou kat pō ra la hele' se haia'leleiga. 'Äe la pō la jen 'e laloag terạni 'e 'i. 'E avat gou fäfäeag se 'äe laloag terạni, 'äe la pō la jen, rē 'ou a'häe 'e terạnit 'e 'i. 'Äe la jen 'e 'ou mạuri, 'äe la huthut 'e hos aier ta, 'äe la 'inea ke mạuri 'on fakmuriga, 'äe 'inea ma vehea ne 'äe pōia maür se 'es gataag ne tore. Gagaj 'Ạitu hanis ma alalum'ạk te' ne tē tūtū 'atakoa ko 'otou Gagaj, fäeaga, ma te' ne gagaj tūtū 'atakoa ne täe Rotuma, Fiti, ma ut tūtū ne rȧn te', 'otomis famör Rotuma ko 'otou Gagaj, kạunohoga, ö'ö'i ma lä'riri'i ko 'otou Gagaj, la 'äe la kel'ạk se irisa ko 'otou Gagaj, hos aier ne ho'am haia'leleiga ko 'otou Gagaj, ne nā ma a'sum se rȧn te'is, ma nāva ia la mou se famori ko 'otou Gagaj. Te'is ko 'otou Gagaj, kel'ạk ko 'otou Gagaj 'ou amnạki, 'ou a'häehäe ko 'otou Gagaj, la iris la pilif se Jisu Karisto ko 'otou Gagaj, la iris la makikia 'e hos fis ma aier ta ko 'otou Gagaj, hosat ne ho'am maür 'on 'Ạitu, la maür se 'os mạuri 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Te'is far'ạkia te' ne tē 'atakoa 'i ko 'otou Gagaj, 'e as manman 'on 'ou Le' ta Jisu Karisto, ka 'otomis a'mạuri ne se. Ma te' ne 'ạmis tūtū 'atakoa 'ea, amen, amen, amen. Fạiȧkse'ea te' ne 'aus tūtū 'atakoa ne nā 'omus ava 'e laloag ne a'fại te'is, gagaj tūtū 'atakoa ne täe 'os atmot Rotuma, Fiti ma ut tūtū ne rȧn te'. Te'is Gagaj 'Ạitu la hanis ma nā se 'äea tēfakhanisit pumuạ se 'e te' ne tēfakhanis ne rȧn te' la pō la nā se 'äea, Jisu Karisto, la 'on 'ou, la mou se 'äea, la noh 'e 'äea 'e te' ne av tūtū 'atakoa, kepoi ka 'äe pilif sin ko sạsigi. Noa'ia, ma 'Ạitu la hanis ma alalum'ạk 'aus, ma 'oaf'oaf ma rērē'oaf 'e av Kesmas te'is. Noa'ia ma fu'omus.